They are caught. They are what? NIA hon thu khulchin louva, KSO lamkai ho mat jeh uva chai nupi ho tou ahitai. SP office Tuibung a. Tua hi na, bai nu. Akiman hong ga hotel lhung tai tiu chula, ka phone le, em gin. Ipi jeh a cha nupi ho tou ham? Tua nupi ho kiphin na hi le, eima ta KSO president le general secretary pa na, CBI, NIA in guhthima amat no. Akipudoh tai ti a chu. Hijongle, guhthima kiti vanga chu, kidang a police hoi lou le, amaho pu Assam Rifle lamkai ho hinte kiti a chu amaho hi SP pan la kahe poi ati na. Hiti chu ama jurisdiction na chu iti kahe poi ti ham na. Chu jeh a kiphin na um e. Imi isa kimat jeh a kiphin e, na. Tua chu hoilai lhung tong le, khonung le kiche thei na diuva chu, kiche tabang thilsoh um le, frontline hi tah tai lou le, CSO hi tah tah, he hen, gangchalai ki report ji diu na, i het diuva pha hi. Tua nupi ho hi, jan kho a tou diu ham? Ti he nai lou. Angai jong le tou diu. Ahijongle, kihouna chi lha ahin na. KSO in, tua hi, asunga SP pa lamkaina kihouna um ahin na. Ipi decision hin la, thang ke thei nai poi. Apha hung hin ante na. Apha lama kinem hin. Kinem na ki hin na. Kinep lou jium lou. Ahijongle, aki kinem e ti vanga chu, a ke chu, amon, apan sang kha bai le, kibui na lai de na. Ti ta ni heu te. Numei jouse, lamlhang langa um ho, hei nang sa langa hei jong le, lungset tah in kidang hung soh kei ding in kahin tem e. Tute ho jouse, lungset tah in sa langa hung kit leu chun kipa um inte. Hello, hello. Tute ho jouse, lungset tah in amai lang hung soh kei ding lang. Pasal ho chu lungset tah in lamlhang langa ana che kit uvin lang. Ajeh chu numei ho tua hi attendance kahin lah diu ahin, hijeh chun pasal ho chu lungset tah in lamlhang langa ana che kit diuvin kahin tem uve. Hello, hello. Ahung kha, tua hi min kikouna ahung jao lou um le, amahon chu emchan a kikoi ding ahi na. Chuti a chun, lamlhang langa ho chu lungset tah in lamsah langa nung tong kit ding in, adeh in kahin kou kit e. Tale, ajit avei a um pate ho jouse chu lungset tah in avel a kahin sei kit e, lamlhang langa chu neihin eipi ding min temna kahin nei kit e. Pa. Keiho Kobol khu unit ka ding da na. Choi, munu mo eve. Nute ho le nungah ho lungset tah in ba thang lou ding in, lungset tah in ba thang lou ding in. Unit Molnom. Molnom unit. President. Ba thang po kina. Hey, ye ti langa hi o. Salbung unit a secretary nu, ahung le lungset tah in kilang in hung ding in ti ape e. Roll call. Hello, hello. Nute ho, akho khoa lamkai hijong le, koi tabang a report thei aum jong le hung thei ahi o. Akho akhoa, nute khat tenten hung ding thei u ahi. Kasei. Eno, munum tiang kasei china. Nge. Tulai tah hi akho khu aveng veng a mi kikou khom ahin. Ipi jeh a attendance kila mi tile, tunia hi nupi jouse kimni kiti ahin na. Chia chu ahin call khom vang. Tua hi akho khoa hung ki report uva. Hung lhung e tai. Lai kan sim ding, ahung lou, ahung a, amin sa, min nai lou aum le, nang a lung thei o. Rengkai, Bungmol, D Phailen, Kaprang Unit, Molnom Unit, New Zoveng, B Vengnom, B Aijalon, K Salbung Unit, Kholmon, Leijang Khopi, Selmat, Dinhang Lamka, Chinkon, Lajangphai. Adang um nalai le, lungset tah in chilanga hung nalai din min hin ti ve. Nang ai ba le. Tunia hiai tou jiau khu hi le, tuni i lamkai teu, CSO lamkai te, KSO lamkai te ma, i Kangvai khogei lama tunia, i Kangvai jong sotpi tah va kiboipi hi a khu lama, nam anua khu jia in tunin, NIA te hin koi koi gamtatna hi ta le, para te hi ta le, amau in tunia, i lamkai teu, ang matsana tunga mipi te lungkim lou i hi jia in, tunin nuten, akin thei lama, i lamkai teu, i CSO lamkai teu lang, ami mat teu, akin thei bang ang hasa diu hi, chi tunia nuten, i deina jia tunia, Hia ten, nuten ka lungkim siu hi, tunin na mi mat teu ang ha khesa kinun, chia nute hia, lungkim lou ensana tou hiu, chi nuten thei chia diu hi mo. Cha i tong na ji pen wa hi le, tuni Kangvai area langa khu KSO president pa to secretary pa a kiman in na. Kichi ji a hi sepai koi hi le, Assam Rifle hi en lang, BSF hi en lang, RAF hi lang koi hi le, amaho chunga hi tua, e chunga thil a bol hi, i lungu a lhai pui. Lungu a lhai poi ti vetsahna chia hi tongin Kangvai a jong sot tah ana kiboi ahi in na, jingkah langa chu ahung jong i um mai thei u, ahung lou jong i um mai thei u in, ahung hon i het diu in hi jong le ahung lou hon, ahung lou ho het dia kan sei ahi na, akiman ho hi amin i het nom diu jong ka tahsan, amin u jong hin sim hang ka te o. Paominlun Haokip, Mister Malsom Haokip, Miss Hingneichong Baite, Miss Tinneikhol, Miss eipeh doh diu ti akidei jeh ahi, tu jan khang nung hijongle, gei jongle. Nute hon jong, akoi akoi in jong hahsa isah lou diu. Gilkel dangchah soh kei diu katahsan in. Kei jong kagil akel in kadang achah in na, nangho jong nagilkel diu nadangchah diu katahsan in. Hijongle imi isa akiman ho hi eipeh doh tokah u, nute kiti jousen hahsa sa lheh jongleu hin, igam inam imi isa dinga genthei ithoh diu avel vel a temna kahin nei ahi. Tuni nupi ten lungkim lou vetsahnan Churachandpur Police Station a SP Office mai a kitou a, ajeh ahile, NIA ten civilian te ana mat jeh un lungkim lou vetsahna kitou hi a, mi mat teu hile, Mister Paomilun Haokip, Mister Paomilun Haokip, Mister S Malsom Haokip, Miss Neichong Baite, Miss Tinneikhol, Miss Kimngainem, Miss Tinnuphing, amau teng ahi a, akin thei toba ahing hahkhia ding u, mipi ten, nupi ten, kingen ahi, tunin, hia tou ten. Koi tobang theitui don nom, gilkel dangchah um kha le, chilai a mi kiphal hon idon ding u theitui ho in koipi u hin, chea i kiga don thei u hi. Themkhat atong ngai ho in na theitui eisoh peh u ding hi chi. Adon nom koi tobang agilkel adangchah um le i kiga don thei u hi. Nabon in chi vin abang man kitol hin chi. Themkhat khat in chiu te o, abon in bang chi po te, abon ba i chiu le, chilai hom kit te hin na. Themkhat khat in mi ijat ijat ham khat in kihom khen u te. Chilanga amun lang jong ibon uva ichi le bui ding ahin na, ahom te ho jong thei hi.